بارشاں نی وجہ سوں تساں چیک کرو جی، روڈاں نی تباہی کتنی مارن ہوئی ہے۔ اتھا روڈ تاں رہی کونی، بٹے جیہڑے ایسے نے سارے او باہر نکلی آئے۔ اے روڈ جیہڑی ٹھیک سی ہے، پہلوں بارش پئی ہے، اس تو بعد اے سارے تساں چیک کرو، بٹے اس نے جیہڑے ایسے نے اندر، او باہر آ گئے۔ پانی کیاں کہ جتھا جانا جی، او بڑے زور نال جانا ہے۔ پچھا پریشر پینا، جتھا سوراخ سوراخ ہونا، اتھوں پانی پھر اپنا راستہ بنانا۔ اگے تساں چیک کرو، اس نی صورتحال کہہ ہوئی ہے۔ اے سارا جیہڑا اثر ہویا وا، اے بارشاں سوں بعد نے تو راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کینی تے۔ موسم جیہڑا ہے جی اج انتہائی خوبصورت ہے، ہوا بھی ٹھڈی ٹھڈی چلی رہی ہے، تے نال ہی لگی ہوئی ہے دکھ بارش۔ بارش جیہڑی لگی ہوئی ہے جی، سیمی سیمی لگی ہوئی ہے۔ اتنی بارش ہوئی گئی ہے کہ گلیاں تے محلیاں وچوں پانی جیہڑا ہے جی او ٹری پیسی ہے۔ باقی او پاس آں تکو جی ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی بارشاں نے موسم چ۔ باقی ہر طرف تساں تکنے ہوسو جی سبزہ ہی سبزہ، ماشاءاللہ ساون نا مہینہ ہے، بارشاں وغیرہ ہونیاں ہیاں تے بوٹیاں پر سبزہ تے آئی جاسی ہے نا، ماشاءاللہ۔ تے باقی آ ویکھو ساڑے بروٹیاں تے بروٹے، اے اس ویلے وڑے ہوئے اندر، باہر راٹھ، جس ویلے انہاں نے کول چھوڑنا تے اے بنے راٹھ، کیونکہ بکری جیہڑی ہونی نا جی او باہر گئی ہوئی ہونی۔ او پھر ایہہ آخنے کہ بکری آنو ہے، تاں اساں پیساں اس نا دودھو، تے دودھو ہن کتھوں ایسی ہے؟ بکری ایسی ہے تے دودھو بھی نال ایسی ہے۔ بوٹے جیہڑے ہیں جی او بھی ہلنے پے، کیونکہ ہوا جیہڑی چلی رہی جی او کافی تیز چلی رہی ہے۔ انہاں نے اپر جا پانی آسی نا جی او بھی نیچے ٹھئی رہیا۔ بارش آلموسٹ ہی کھلتی ہے، پر انہاں نے اپر بارش اساں کی لگی رہی ہے۔ توتاں نے اپر بھی بارش نیچے ٹھئی رہی ہے، پرنالا تساں تکنے سو جی سٹل تھوڑا تھوڑا چوئی رہیا۔ تے باقی او پار تساں تکنے جی کیلیاں نا بوٹا، کیلے نے بوٹیاں نال کیلے لگے سن۔ اپر جیہڑے ہیں جی کیلے، او صحیح ہن تگڑے تگڑے ہوئے وے۔ پر نیچے پتہ نہیں پچھاواں پیا کیا ہویا، اتھوں کیلے تے سڑی گئے۔ اپر کوئی درجن نے قریب ہوسن کیلے جیہڑے ٹھیک ہے، پر باقی جیہڑے ہیں جی او صاف ستھرے ہی ہوئے وے۔ اے باقی تساں چیک کرو جی کیلے نا بوٹا، کیلے نے بوٹے نال وی داواں اتنیاں نکلی گئیاں نا، اتنیاں نکلی گئیاں نا کہ ہن کیلے نے بوٹے وی نہیں گنن ہونے پے کہ کیلے نے بوٹے اتھے ہے کتنے۔ اک داو اے دا کھلائی سی ہے۔ اے ہن اپر چان ہونی پی ہے، کیونکہ نیچے ہن گھاہ ہوئی گیا، اس نی صفائی ہوئے تاں ہی او باہر نکلسی ہے، ٹائمے نال، پہلو نہیں نکلن گیا۔ بارش تاں ہوئی گئی ہے جیہڑی ہونی سی ہے، پر اس تو بعد ہن ہوا جیہڑی چلی رہی جی او ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چلی رہی ہے۔ ہن موسم جیہڑا ہے جی او باہر نکلنے والا ہے۔ تے گیٹ ساڑے سامنے ہے، تے گیٹا پر جلنے آں۔ تے اس سنگلا کی کھولنے آں آرام نال، کھل جا سم سم۔ تے اتھوں نکلنے آں باہر، تے چھتری اساں چائی ہوندی کہ اگر راستے وچ کوئی بارش وغیرہ لگی نا، تے چھتری اساں نے کول کال ہوسی ہے۔ پھر اساں کی انتظار نہیں کرنا پین گیا کہ بارش کھلے، تے پھر اساں اگے نکلاں۔ ہوا تساں چیک کری کنو جی کتنی تیز چلی رہی ہے، اگر ایہہ جی ہوا چلنی ہوئے، پھر بھی بندہ باہر نہ جائے، تے پھر میں نا گھر ہی بیٹھا رہے، باہر نہ نکلے۔ ڈیم نے ایریا چ اس ویلے چھایا ہوا نیرا، کیونکہ دھند پئی وی ہے، جھڑ پے وے۔ پھر ڈیم اساں کی نظر کونی آئی رہیا ہے۔ گائیاں ترا کھائی نا نسن گیاں۔ پتہ لگنا بندہ انہاں پہلی واری تکیا کہ جنگلی اساں کی لگنیاں۔ باقی ادا سی ککڑا نا بوٹا، ککڑے نے بوٹے نال وی ٹالا جیہڑا ہے جی او بھجی گیا، او وی نیچے آئی گیا۔ بکریاں انہاں کی کچھ کھادا ہے، پر جا نیچا حصہ سی نا، اس نال پتر اسے طرح رہی گئے، او انہاں کون کھادے۔ پر انہاں گائیاں نے تساں کرتوت تکی گنو، انہاں نے کرتوت کہے۔ اے ترا کھائی تے اگے جائی رہیاں۔ اے تاں ٹھیک ہے، سیل ہے۔ خیر، اساں اس ویلے نکلی آئے آں جی سیاکھ روڈا پر۔ سیاکھ روڈا تساں صورتحال چیک کری نو، عوام جیہڑی ہے جی اپنے کماں کاجاں پر، اتھے بریک انہاں لائی سی، جتھے انہاں کی بارش کون لگنی سی، اتھوں ہن نکلی نا تے اگے پچھے جائی رہے۔ جدھر انہاں جانا، جنہاں کالج جانا او کالج جائی رہے، تے جنہاں کماں کاجاں پر جانا، او کماں کاجاں پر جائی رہے، ماشاءاللہ۔ تے بارشاں سوں بعد اے تساں چیک کرو جی ڈھوک خنگا نا ویو۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ یو کے آلیاں نے بنگلیاں نا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہن جیہڑے چبارے نظر آئی رہے نا، او بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے نظر آئی رہے۔ ادھر تے مائیں جانوراں نی بہار ہوئی گئی۔ تے نال آ تساں چیک کرو جی ڈھوک پیلی نا ویو۔ ویو جیہڑا ہے جی، او تے بہت ہی پیارا ہے۔ بارشاں تو بعد ویسے بھی جا موسم ہونا جی او صاف ستھرا ہونا۔ اے دکھ منجھ بدھی وی ہے جی دودھ دینے والی۔ اے وی ہن چکڑے چ آئی گیا، دوئی منجھ اس نے کول گئی ہے تے اسی کی یہ ماری رہی ہے۔ تے آپو جیہڑی ہے جی، او تے ادھی وچ کھبی گیا۔ اور اتنی بارش ہوئی گئی نا، تے پوری اندر چلی جاسی ہے۔ جس ویلے اسی گھر کھڑسن نا، تے پھر اس نا دودھ وی لوڑنے رہسن کہ دودھ کدھر گیا ہے، کیونکہ اس نا منہ سر جیہڑا ہے جی، او سارا اکا جا ہو جاسی ہے۔ منجھاں گائیاں تے باہر نکلی گئیاں چرنے واسطے، پر بکریاں جیہڑیاں سٹل اسے طرح چھتاں نے تھلے بیٹھیاں ہوئیاں، اپنے آپ کی بارشاں سوں بچائی رہیاں۔ ہن دھپ نکلسی تے پھر اے اگے پچھے جاسن، نہیں تاں انہاں لنگھ کونی۔ اسے طرح اتھے شیڈاں نے تھلے بیٹھیاں ہی رہسن۔ اے اپنی مرضی نیاں مالک ہیاں، اپنی مرضی نال ہی اٹھسن، دوئے نی مرضی نال نہیں اٹھنیاں۔ ڈھوک پیلی نے جنگلاں چ میں جیسے ہی پہنچی آیا نا، تو موسم جیہڑا ہے جی، او دھپے آلا ہونا شروع ہوئی گیا۔ سورج تساں تکو، آنکھ مچولی کھیڈی رہیا، آلموسٹ ہی ہن باہر نکلی آیا۔ اور 1 منٹ، 2 ایس طرح رہیا نا، تو سورج پورا ہی باہر ہوسی ہے، تو پھر پسینہ جا چوسی نا، او وی صحیح چوسی ہے، کیونکہ فی الحال جا موسم بنتا نا، او بارشاں آلا بنتا ہوا ہے۔ اے نال تساں چیک کرو جی، پھلاں آلی بوٹی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اس نال جیہڑے پھل لگے ہوئے نے جی، او ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لگے ہوئے۔ تاں پھل جیہڑے ہیں جی، او تکنے نا دل وی کرنا ہے۔ پھل تاں سارے جیہڑے ہیں جی، او تاں بکریاں ترنگی گھندے، کھائی اڑے انہاں، پر جیہڑے رہی گئے نا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہے۔ ڈھوکوں پہلے سوں نیچے ڈھلے آں، موہڑا کنیال پہنچے آں۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بکریاں انہاں نکلی رہیاں۔ اے جیہڑیاں جی چرے واسطے، اور تساں تکو کس طرح لین چ جیہڑیاں، تے پچھے راکھی واسطے کتا وی آئی گیا انہاں نے، کہ کوئی بندہ انہاں کی ڈسٹرب نہ کرے۔ اے ہن جیہڑیاں جاسن جی، اپر جنگلے چ جاسن، اتھوں چرا شرا کھاسن، کیونکہ ہن دھپ جیہڑی ہے جی، او ہن نکلنی پئی ہے۔ تے پھر انہاں آرام سکون نال چرا شرا کرنا، گھنٹہ دو چرا کرسن، تے پھر مڑی واپس آ جاسن۔ چرے واسطے تساں چیک کری کنو انہاں واسطے کتنا ایریا موجود ہے۔ اتھا انہاں واسطے چرا ہی چرا ہے جی۔ تکی تے مکی ہن مڑی جلیا، جا نا اپر، راکھی کر، راکھی کرسیں انہاں نی۔ ادھر جا، ادھر جا، ادھر جا، اپر جا، اپر۔ او تک جانیاں پیاں نی بکریاں۔ چل، چل، چل۔ انہاں کی موڑی تاں آنیاں ہونی، صرف جایا نا نال۔ انہاں واپس اچھنا تے بکریاں بکھ ہون تاں تو بکھ ہوئیں۔ آلا چیک کرو جی، چنگڑے۔ چنگڑے وی اس ویلے باہر آئے نے، دانا چگنے واسطے۔ وچ پینا پیا ڈیم، ڈیموں پار وی چنگڑے، تے رار وی چنگڑے۔ چگنے واسطے تے کوئی پانی گزری کسا جانے۔ بارشاں نی وجہ سوں تساں چیک کرو جی، روڈاں نی تباہی کتنی مارن ہوئی ہے۔ اتھا روڈ تاں رہی کونی، بٹے جیہڑے اسے نے سارے او باہر نکلی آئے۔ اے روڈ جیہڑی ٹھیک سی ہے پہلوں، بارش پئی ہے، اس تو بعد اے سارے تساں چیک کرو، بٹے اس نے جیہڑے اسے نے اندر، او باہر آ گئے۔ پانی کیاں کہ اتھا جا جانا جی، او بڑے زور نال جانا ہے۔ پچھا پریشر پینا، جتھا ذرا ک سراخ ہونا نا، اتھوں پانی پھر اپنا راستہ بنانا۔ تے پھر بٹے جیہڑے ہونے نا اس نے اندر، او سارے باہر آ جانے۔ پہلوں روڈ جیہڑی اسی نا جی، او اس طرح نی سی ہے۔ بعد ہی اس نی صورت حال چیک کیتی ہے، او جی صورت حال ہوئی نا، او اس طرح نی ہوئی گئی۔ اگے تساں چیک کرو، اس نی صورت حال کیہ ہوئی ہے۔ اے سارا جیہڑا اثر ہویا نا، اے بارشاں سوں بعد نے تو بارشاں نال ہویا، اور بارشاں نے پانیاں نال ہویا جی سارا کچھ۔ باقی اے داخل تساں چیک کرو جی، موہڑا کنیال گرائیں نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اتھا وی تساں کی یو کے آلیاں نے کوٹھے چوارے نظر آئی رہے سن، اتھا نا فل دیسی ماحول تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی۔ تے او تکو پار ہی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد ہے جی موہڑا کنیال نی۔ اتھا تساں کی نظر اچھنا ہوسی جی برساتی نالا، او برساتی نالے نی تساں صورت حال چیک کری کنو جی۔ اتھا پنگ انہاں کڈھی ہے، صاف کیتی ہے، راستہ جیہڑا سی نا جی، او بند ہویا ہوسی ہے۔ کیونکہ اتھوں ہن روڈ وی بنی رہی ہے بہت جلد۔ ذرا پھر صفائی جیہڑی ہے جی، او تے ضروری ہے۔ صفائی کرسو تے پھر اتھوں تساں لنگھی سکنے، تے ویسے اتھوں لنگھی وی نہ سکنے۔ روڈ پکی ہوئی گئی نا، تے پھر ہے کہ چلو سسٹم سیٹ ہوئی جاسی ہے۔ تے اگے اچھنا جی باغ، تے باغ وچ اس ویلے باجرا اور مک رڑی ہوئی ہے، او وی اس ویلے ادھی ادھی ہے، فل تیار کونی ہوئی۔ اگر تیار ہوئی وی ہونی سی نا، تے اساں اتھوں کھما شما کنی جاواں۔ اس باغے نال پار ہی اک گراں ہے جی، جس نا ناں ہے جی موہڑا ڈل، یعنی کہ ڈلاں نا موہڑا۔ ماشاءاللہ، ویو تساں چیک کرو جی، بہت ہی پیارا اور خوبصورت ویو ہے۔ اتھا تساں کی جیہڑے سارے نظر آئی رہے سن گھر، او یو کے آلیاں نے گھر نظر آئی رہے سن، یعنی کہ کوٹھیاں اور چوارے نظر آئی رہے سن۔ باغ وچ رڑی مکاں نی تساں صورت حال چیک کری لو۔ مک تاں اجے بالکل نکی ہے، تے پار ہی اودا جوار وی رڑیا ہوا جی۔ جیہڑا مالا ڈنگرے واسطے رہیا جانا، او وی اجے کچا ہے، پکا کونی ہے۔ مالا ڈنگرے کی وی باہیا جانا، نال اس نا بی وی تیار کیتا جانا ہے۔ زیادہ ویسے مالا ڈنگرے واسطے ہی ہونا، کیونکہ اس طرح آٹا شاٹا جیہڑا ہے جی، او کونی بننا، تے نہ لوگ اس طرح کھانا پسند کرنے۔ لوگ زیادہ کھانا پسند جا کرنے جی، او کنک ہے، اس تو بعد مک اور باجرا۔ اسے باغے نال اے دکھ پار، ماشاءاللہ، اساں کی اک ہور بہت ہی خوبصورت کوٹھی نظر اچھنی ہے جی۔ اس پر جو رنگ کیتا گیا نا، او وائٹ کیتا گیا۔ تو وائٹ کلر جیہڑا ہے جی، او تو بندے کی دوروں کیچ کرنا اور اپنی طرف متوجہ کرنا ہے کہ اتھا وی کوٹھی ہے نے، اسی وی چیک کرو ہے۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، چوارا بہت ہی پیارا چوارا ہے۔ اے پار گراں تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ڈھوک مئیاں۔ سرتھلا وی تساں آخی سکنے، سرتھلا جیہڑا ہے جی، او اس سائیڈ ہے۔ پر اس سائیڈ جا تساں ایریا چیک کیتا نا جی، ڈھوک مئیاں ہے۔ اے گراں جیہڑا واقع ہے نا جی، اے پہاڑی پر واقع ہے، تے اس وجہ سے گراں جیہڑا ہے جی، او پورا نا پورا ہی نظر اچھنا ہے۔ گرائیں محلے چوں نکلی تے اس ویلے میں آئی گیا جی خادم آباد بازار۔ اے تساں چیک کری گیا جی بازاراں نی صورت حال، بارش وی لگی ہوئی ہے، تے نال ہی روڈ نا کم جیہڑا ہے جی، او وی جاری ہے۔ پاپے لگے ہوئے، کنکریٹ وغیرہ مشیناں چ باہی رہے، تے نال ہی آدا سیمنٹ ہے، سیمنٹ وی کھڑی رہے۔ تے روڈاں نی جی صورت حال ہوئی نا جی، او تے بہت ہی خراب ہوئی ہے، کیونکہ ادھروں جیہڑا راستہ ہے جی، او تے بند ہے۔ اس واسطے متبادل راستہ اختیار کیتا گیا ہے۔ او جیہڑا جانا جی، او ہے تے قبرستان وچ جانا۔ اے تساں چیک کرو جی، پاپے اتھے لگے ہوئے، روڈ کی بنائی رہے، ماشاءاللہ۔ نال ہی بارش لگی ہوئی تے نال ہی روڈ بنی رہی ہے جی۔ لوکاں نے چٹے کپڑے جیہڑے ہیں جی، او وی خراب ہونے پے، اس بارشاں نے موسم ہے۔ تے روڈ نی صورت حال چیک کرو، روڈ جیہڑے ہیں جی او تے بہت ہی زیادہ ہی خراب ہے، کیونکہ بارشاں نی جیہڑی صورت حال ہونی ہے جی، تساں پچھے نظر آئی رہی نا، او ایہا جی ہونی ہے۔ جیسا کہ روڈ نی صورت حال چیک کراں جی، روڈ نی جی صورت حال ہے جی، او تے بہت ہی ناسازگار ہے، بہت زیادہ خراب ہے۔ گڈیاں موٹرسائیکل جیہڑے اتھوں لنگھنے نے جی، او بڑی مشکل نال لنگھنے ہیں۔ تے چیک کری کنو جی، تلکن چوک اتھے کتنی بنی وی ہے، تے اساں نی دعا ہے کہ روڈ جیہڑا ہے جی، او جلدی سو جلدی بنی جائے۔ تے اے سیزن جیہڑا ہے جی، او وی بارشاں والا ہے۔ تے بارشاں نے سیزن جیہڑا تساں پتہ ہی ہے، ہر منٹا بعد بارش اچھنی ہے، ہر منٹا بعد موسم صاف ہویا ہوا ہے۔ خیر، اج نی تساں ویڈیو چیک کیتی ہے، جتنے تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تے معاف کریا۔ تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔